Jeneralidade, ha'u la mai detallu. Depois mak ita sei diskute barak liu iha espesialidade, mas ha'u aproveita oportunidade ne'e para atu responde, fó informasaun uitoan kona-ba planu governu nian iha parte infraestruturas ba tinan lima ne'e nian. Hanesan ita hotu hatene katak setores infraestrutura báziku liu maka iha infraestruturas estradas, ahi no bee, sai hanesan setores importante ida para hodi dudu ka hodi dezenvolve setores sira seluk. Ohin deputadu sira mós temi kona-ba governu ninia atensaun ba iha setores de agrikultura, turizmu, edukasaun, saúde. Setores sira-ne'e hotu sai hanesan mós kestaun ida, fatores ida, kritériu ida importante para iha Ministériu Obras Públikas hodi indika ninia prioridades ba tinan lima ne'e nian. Tanba ne'e mak iha tinan lima ne'e, iha parte Obras Públikas, haree kona liuliu ba parte estradas nian, fó atensaun liu ba iha áreas estrada nasionál, estrada munisipais, estrada urbanas, rurál no pontes. Iha tinan lima nia laran, ami tau ona prioridades ba iha totál hamutuk estrada nasionál nian atu atinje tinan lima ne'e maka 424,84 quilómetros iha Timor laran tomak. Ne'ebé la'o ona iha prosesu nia laran iha 250,45 quilómetros. Iha hela prosesu de aprovizionamentu ninian, 174,40 quilómetros, ne'e iha área estrada nasionál nian. Estrada munisipál nian, 311,18 quilómetros, ne'ebé prosesu la'o hotu ona iha prosesu nia laran, 155,87 quilómetros, 155,31 mak sei iha prosesu aprovizionamentu nia laran. Iha estrada urbana ninian, 237,18 quilómetros, planu ba tinan lima nian, 143,16 quilómetros mak prosesu la'o hotu ona, iha terrenu la'o ona, 94,2 mak iha prosesu de aprovizionamentu. Estrada rurais nian, ita fokus liu ba estrada rurais, tanba ne'e mak ohin temi kona-ba fasilita fó prioridade ba setores de agrikulturas, ba turizmu. Entaun, ho ba área sira ne'ebé fó hodi fasilita edukasaun, saúde, iha área rurais nian. Entaun, tinan ne'e ita target ba iha 1114,47 quilómetros. 639,91 quilómetros maka la'o ona, 464,59 mak iha prosesu aprovizionamentu nia laran. Entaun, iha prosesu sira-ne'e hotu mak ohin temi mós kona-ba iha parte edukasaun, balu seidauk hetan ahi, balu seidauk asesu eletrisidade, buat sira-ne'e hotu sai hanesan kestaun ida, tetu ida para ami fó prioridade ba iha kestaun sira-ne'e hotu, inklui mós iha setores turizmu nian. Iha área estradas nasionál, estrada munisipál, estrada urbana, ita asina ona kontratu hamutuk 99 pakotes, ne'ebé asina ona kontratu, e restu ne'e sei hela prosesu de aprovizionamentu. Iha área rurais ninian, ne'ebé mak la'o ona iha 239 pakotes, ne'ebé mak la'o ona, e restu ne'e sei iha hela prosesu aprovizionamentu ninia laran. Ohin temi mós kona-ba iha eletrisidade ninian, iha tinan rua ho balu nia laran, konklui ona iha, iha nivel de suku ninian ne'e, hamutuk ho 65 sukus, ho 132 ka 33 aldeias ne'ebé konklui ona, finaliza ona iha tinan ida ninia laran, hein de'it atu ba inaugura ka halo serimónia. Sei iha tan ba tinan oin, ita aloka ona orsamentu ba hamutuk 183 aldeias, ho ita sei akumula ba iha 61 pakotes, ne'ebé ke konkursu halo aprovizionamentu, adiantamentu aprovizionamentu la'o ona. Ita espera katak iha Janeiru nia laran bele asina ona kontratu para bele ezekuta orsamentu ba aldeias nian. Entaun, ita-nia target ne'e para iha fim de 2026 bele ahi iha nivel de aldeias hotu-hotu bele konklui. Se ahi hotu-hotu konklui ona, ha'u sente ita sei la problema tan ho temi de eskola balu, ahi seidauk iha, saúde buat sira-ne'e hotu, bele karik ita bele konekta, halo koneksaun ona ba iha eskola sira ne'ebé ke ahi seidauk hetan. Iha parte fali, parte seluk, ha'u depois de atu fó mós informasaun kona-ba horiseik temi mós kona-ba ezekusaun infraestruturas nian ki'ik. Iha mós kestaun balu ne'ebé ke ohin deputadu balu temi mós kona-ba réplika projetu. Ha'u temi la'ós dehan tanba atu hatudu liman ba malu, mas ita presiza halo korresaun buat balu. Iha, depois ha'u tama mai, iha projetu kuaze iha estradas nian, iha pakote ualu, ne'ebé ke asina tiha ona iha kontratu, ho montante hamutuk 147,7 milhões iha kontratu, maibé prosesu sira-ne'e hotu labele ezekuta. Tanba iha ninia dezeñu sira-ne'e mak la hanesan, difikulta tebetebes. Ha'u fó ezemplu de'it hanesan iha Maliana, ita halo estrada ida ho 21 milhões. Ninia luan ne'e kuaze 24 metros. Alkatraun ne'e, ninia mahar ne'e 50 cêntimos. Entaun, ba 5 quilómetros, 5 quilómetros de'it, ita gasta kuaze 20, 21 milhões. Entaun, ha'u tenke halo fali revizaun ba hadi'a ne'e tanba ita loke 24 metros ita halo iha Maliana atu halo saida. Entaun, revizaun ida-ne'e han tempu uitoan. Han tempu ita muda fali husi 24 ba 10, 9 metros. Ita redús, ita konsege husi 5 quilómetros ne'e atinje fali ba 18 quilómetros. No mós iha ida fali tan, 12 milhões ba iha urbana ninian. Ha'u muda fali dezeñu ne'e tanba luan ne'e 10 metros, kuaze uma barak ita bele gasta 20, 10 to'o 20 milhões para halo indemnizasaun de'it. La'ós de'it ida-ne'e, mós sei leva tempu naruk para negosiasaun. Entaun, ha'u muda tiha buat ne'e ba 6 metros ba urbana ninian. Ita hosi 12 quilómetros ne'e bele hetan fali 26 quilómetros. Entaun, ida-ne'e bele rezolve tiha estrada kuaze urbana, estrada nasionál, iha Maliana tomak kuaze konklui, ho kustu ne'ebé ita la aumenta. No mós ida iha Alas, Oe-Dauberek ba iha Alas, iha 17 ka 18 milhões. Depois de halo tiha hotu labele ezekuta tanba, depois de halo verifikasaun, ha'u tun ba haree fali, kuaze 8 quilómetros maka rai ne'e la kondisaun la di'ak. Rai hanesan bolu rai mantein. Entaun, konstrusaun ne'e labele la'o. Entaun, prosesu ne'e tenke muda fali, hahú fali husi zero, hodi ba fali iha prosesu aprovizionamentu fila fali, ba fali iha Tribunal de Contas, ita foin maka konsege muda fali ba iha Dotik, ba fali Alas nian. Entaun, kuaze iha prosesu lubuk ida, ne'ebé afeta ba ezekusaun, orsamentu ne'e iha tiha ona, mas ita labele ezekuta tanba prosesu ne'e ita hahú mai fali, tanba tenke halo fali revizaun. Hanesan mós iha balu tanba alargamentu luan demais, hanesan iha Lekidoe ninian, mós hanesan. Tanba ita loke luan, asina tiha kontratu, tau tiha osan mós labele ezekuta tanba labele selu indemnizasaun, labele muda ema nia uma, labele muda ema nia ai-horis ka rai sira-ne'e hotu. Entaun, ita pendente hela osan ne'e kuaze 147,7 milhões, ita labele ezekuta, i foin daudaun ne'e bele foin rezolve hotu ona, ita hahú ezekuta. No mós ohin Exelénsia Primeiru-Ministru mós mensiona kona-ba bee. Bee tama mai iha pakote haat, pakote ida iha Viqueque ninian, ida iha Baucau, Lospalos no Manufahi. Maibé rua, Baucau, Manufahi ho Lospalos nian ne'e, Lospalos ho 20 e tal milhões. Mas depois de ami haree fila fali, katak ita foti empréstimu ne'e, ne'ebá 20 e tal milhões ne'e, afinál, osan ne'e hodi halo mós hariis-fatin, halo mós sintina, buat sira hotu ita redús tiha hotu katak buat sira-ne'e iha pendénsia halo tiha ona. Ita la presiza atu tau tan osan ba iha ne'ebá. Entaun ita redús husi 20 e tal milhões ne'e tun tiha mai 17. Nune'e mós akontese Manufahi nian, ita redús tun mai 15, husi 20 e tal milhões tun tiha mai 15 milhões, foin daudaun ita asina ona iha Lospalos, Manufahi nian parese semana oin maka sei asina. Baucau ninian, ita halo estudu foin daudaun, tanba bee ne'e iha liurai okos, ha'u bá haree buka para atu identifika loloos tanba osan boot presiza haree didi'ak. Entaun, rekursu bee ne'e foin daudaun ami testing iha loron 72 horas nia tempu tuir standar ne'e, volume bee di'ak, mas presiza ha'u haruka tékniku sira atu halo fali testing laboratóriu. Tanba saida mak akontese iha Ataúru, ita dada tiha la to'o fulan, kanu sira-ne'e entupidu hotu tanba karkáriu ne'e maka'as tebetebes. Entaun presiza esperiénsia sira-ne'e hotu ita haree took iha ne'ebá para ita haree took se bele, ita bele hadi'a buat balu karik karkáriu ne'e ladún sa'e ita bele halo fali implementasaun ba iha Baucau ninian, no mós Viqueque. Viqueque volume bee ne'e ki'ikoan, entaun tanba osan boot ha'u presiza haruka halo testing fila fali para haree took, tanba fatin barak ita haree bee iha, mas depois iha tempu udan de'it, tempu bailoro menus, entaun mákina boboot sira-ne'e, dulas dala ida de'it bee ne'e maran tiha, depois ita kanu sira-ne'e ita sobu ba fa'an hotu. Iha parte seluk ha'u haree mós iha kona-ba single source. Ha'u hanoin single source loos duni, ita iha parte balu hanesan iha emerjénsia, ita hotu hatene katak iha tinan hira ba kotuk ita hasoru dezastre naturais tutuir malu, iha tinan hira tutuir malu, ke afeta ba iha ponte, estradas, ba to'os, natar, ema nia, populasaun nia uma hotu kuaze aat. Ita haree mós ho mudansa klimátika Timor-Leste ninian, kuaze ita dehan bailoro ne'e fulan rua, fulan tolu, fulan haat de'it, depois udan fali ona. Até agora, iha tinan ida-ne'e mós, ita hotu akompaña hela, udan, udan hela. Entaun, iha emerjénsia nian ne'e ami halo duni single source ba iha projetu hamoos 270 pacotes ba iha emerjénsia ninian, maibé tanba emerjénsia, single source ne'e parte ida hosi single source, signifika katak nia mós iha nia kritériu ida ne'ebé bele halo single source. Entaun ita tenke preenxe kritériu sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak prosesu ne'e balu, mezmu ke ita urjente tebetebes, mas ita han tempu fulan neen, fulan hitu, balu to'o liután para preenxe kritériu sira-ne'e hotu, tanba ikus iha mós auditoria. Ne'ebé, ha'u ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, mas iha mós rekomendasaun hosi Komisaun E lubuk ida mai Ministériu Obras Públikas, ha'u haree katak balu ami la'o ona, ami tenta para hadi'a nafatin ho rekomendasaun sira-ne'e hotu, balu karik seidauk depois ami toma nota para atu dezenvolve nafatin. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, karik iha buat seluk, ita sei diskute kle'an liu iha espesialidade tuirmai. Obrigadu barak.